संगवारी हो, मैं प्रज्ञा ठाकुर अउ आप सभी के मोर यूट्यूब चैनल प्रज्ञा 1282 म स्वागत हे। आज हमन जावत हन घूमे ला, अउ हमर घर आए हे बहुत झन सगा, त आप मन ला सगा मन ला घलो मिलवाहूं संगवारी हो। ये हवे हमर घर के सगा लइका, अउ इखर मन संग जाबो हमन घूमे ला। ये रिहिसे संगवारी हो, बाड़ी घूमे ला। मम्मी, हनी, ये हमर भाटो, जीजा नी भाटो। ये आगे हमर गाड़ी, अउ एमा हमन बैठत हन संगवारी हो। अउ हमन जाबो घूमे बर। आप मन पूरा ब्लॉग म बने रहू संगवारी हो, त लास्ट में पता चलही कि हमन कहाँ घूमे बर जात हन सबो कोई। त आप मन वीडियो के लास्ट तक बने रहो। बैठत हन हमन गाड़ी म। हमन जात हन उहाँ के रास्ता पता नइ हे संगवारी, त हमन गूगल मैप से देखत देखत गाड़ी म बैठ के निकल पड़ेन हमन हमर मंजिल के ओर घूमे बर। अउ हमन जात हन सब्बो झन घूमे बर। हमन सब्बो झन अब्बड़ खुश हावन संगवारी हो, काबर कि हमन जावत हन आज घूमे बर। हमन ह जे रोड ले जात हन, ओखर आसपास म पूरा जंगल जंगल हे संगवारी हो, पेड़े पेड़े। अउ हमन ल लगिस रास्ता म भूख, त मम्मी धरे रिहिस संतरा, ओला निकाल के हमन खाए बर लगेन। लेकिन मैं नइ छिलंव कहिके मोर दीदी के बेटा ला धरा देव काम, अउ वो छिल के दिस, तहन मैं बोजे ल धर लेव। मैं ह छिले हों मौसी, त ते कचरा ला धर अउ फेंकबे कहिके मोर दीदी के बेटा मोला धरा दिस संगवारी हो। ये बोर्ड देखे त आप मन समझ गे हो संगवारी कि हमन जावत हन कौशल्या माता के मंदिर चंदखुरी घूमे बर। फाइनली हमन ह पहुंच गेन मंदिर। सब्बो झन उतर गेन संगवारी हो गाड़ी ले। अब जाबो हमन कौशल्या माता के मंदिर। दीदी के संगवारी मन ह ओमन ला अब्बड़ बुलात हे संगवारी हो। देखो ए मन ह, अउ दीदी मन ह नई जान कहाथे। ये हरे राम भगवान कौशल्या माता के मंदिर चंदखुरी, आए हन हमन घूमे ला। अब हमन जात हन अंदर। ये हवे मंदिर, ये हरे शुरुआत संगवारी हो। मेन अंदर एती ले जाथे मंदिर। अउ ये देखो हमर यहाँ दीदी मन ह सब झन निकालत हे चप्पल अउ जूता, मैं भी निकालत हूँ। संगवारी हो, सामने से राम भगवान जी के मामा गांव चंदखुरी। अउ हमन आगेन चंदखुरी, पहली बार घूमे ला आए हूँ संगवारी हो मैं, घूमे ला हमर दीदी मन संग सब्बो झन आए हन संगवारी हो। कत्तेक बड़ हावे मंदिर अउ बड़े जनिक हावे तरिया। कत्तेक बड़ हेवे मंदिर ह संगवारी हो, अउ एती भरे हे पानी, तेमा ले हमन नहक के जाबो ओ पार मंदिर कोती। अउ एती बर हे बड़े जनिक तरिया, जेमा हे लक्ष्मी नारायण जी के मूर्ति। कहाँ हे कछुआ? अरे बाप रे, देखो संगवारी हो, कतना अकन कछुआ हावे। इतना सारा कछुआ। तो वो देख तो, एमा पाले लगथे बहुत सारे ना। अभी तक ये सब गायब हो जाते हैं। एक ठो ही नहीं दिखता। बस की। या काखर हाथ है? याद है? ये हाथ मुझे दे दे ठाकुर। आपका एक हाथ के एक उंगली के बराबर। एक उंगली के बराबर। हाँ भाई, मेरा हाथ देखो। एती बर हावे मेन मंदिर संगवारी हो, त मम्मी मन बतावत रिहिसे कि ओमन ला कोई बताए हे कि अभी बंद होने वाला हे मंदिर, त जल्दी जल्दी जावत रहिन हमन सबो कोई। लेकिन हमन पहुँचे से पहिली मंदिर ह तो बंदे रिहिसे संगवारी हो। इसलिए ज्यादा अच्छा है, पता है? दिन के लिए। वापस रात रुक के जाएंगे ना भाई, रात रुक के जाएंगे हम लोग। ये है मंदिर। मम्मी अउ दीदी मन देखो संगवारी हो, कतका जल्दी जल्दी रेंगत हे, काबर कि होने वाला है मंदिर बंद। एक से एक पौधा हे, फूल घलो बहुत सुंदर सुंदर खिले हे। हमर मन के आत ले संगवारी हो गे हे मंदिर बंद, अउ मंदिर ला कतका सुंदर सजाए गे हे फूलों से अउ पथरा के कलाकारी से, बहुत ही सुंदर सजाए गे हे संगवारी। त हमन तब तक के घूम लेथन पूरा मंदिर ला। इतना सुंदर एमेर लगे हे टाइल्स पत्थर। मैं चढ़त हों संगवारी हो अभी सीढ़ी, अउ एती बर हावे बड़े जनिक महादेव के मूर्ति, प्रतिमा, अउ बड़े जनिक हावे नंदी। ये देखो संगवारी हो वीडियो म आप मन, कत्ते बड़े हे। हर हर महादेव। अउ एती बर हे बड़े जनिक तरिया, जेला अभी मैं ह आप मन ला वीडियो म घुमा के दिखाहूँ, पूरा वीडियो बनाहूँ न, तेम दिखाहूँ आप मन ला। बहुत ही सुंदर हे चंदखुरी। एमेर बनाए गे हे समुद्र मंथन तरिया के बीचों बीच म। एमेर संगवारी हो पूरा बने हे दशरथ जी के परिवार, ये हरे दशरथ जी अउ एखर तीनों पत्नी अउ ए मेरन हावे चारों ओखर लइका मन ह। दशरथ जी के दरबारी मन ह एमेर बइठे हेवे संगवारी हो। अउ एती हावे एक ठन ऋषि मुनि। अउ थोकिन आगे जाके देखेन त दीवाल म कतेक सुंदर माँ यशोदा अउ कान्हा जी के बने रिहिसे। ए हरे क्षीर सागर, विष्णु जी अउ माता लक्ष्मी। अउ हमन देखे हन बदक ल तउरत, ओमन ह अपन खाए पिए के जुगाड़ पानी करत रिहिस संगवारी हो। अउ कौशल्या माता के जो मंदिर हे, वो तरिया के बीचों बीच बने हे, बड़ेक जनिक तरिया हे, अउ ओखर बीचों बीच बने हे। आप मन ल चारों साइड ले घूम के दिखाहूँ संगवारी हो कि कदे मेर बने हे, बीचों बीच में बने हे। एती दूसरा साइड हे, अउ एती बर ले जाबे त ये ह तीसरा साइड हे संगवारी हो। आप मन वीडियो म देख सकथव कि चारों कोती पानी पानी हे। अउ हमन रात में आतेन त ये जो दिखत ना मशीन, तेमेर ले लाइटिंग के संग म पानी गिरतिस, अउ ओमा एक से एक चित्र घलो ह दिखतिस संगवारी हो। ओखर बाद हमन एक ठो अउ राम जानकी अउ पूरा राम दरबार के दर्शन करे हन। देखो संगवारी हो, आप मन ल दिखात हंव वीडियो म। ओखर बाद 2 बजे के बाद जब मंदिर के खुलिस हे, तब हमन जाके कौशल्या माता अउ राम जी के दर्शन करे हन। तेमा हमन देखे हन संगवारी हो कि दोनों के मुंडी ह जुड़े रिहिस हावय माता अउ राम जी के। जय जय श्री राम। आपो मन ये वीडियो के माध्यम से दर्शन कर लो राम जी अउ कौशल्या माता जी के। हमन बहुत ही बढ़िया दर्शन करे हन माता कौशल्या अउ राम जी के। दर्शन करेन बहुत ही अच्छा से। फेर का, हमन ह दर्शन करके निकल गेन अपन गाड़ी। अब जावत हन संगवारी हो हमन घर, काबर कि हमन कर लेन माता रानी के दर्शन अउ श्री राम जी के भी दर्शन कर चुके हन। अब हमन जाबो घर। गाड़ी के तीर म सब झन चल दे संगवारी हो, हमन बस बचे हन। फेर हमन निकल गेन अपन घर जाए बर, त देखेन ट्रेन, छुक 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 गाड़ी, ओमा देखेन मालगाड़ी। कतको घूम फिर ले संगवारी हो, लेकिन आए बर अपन घरेच म पड़थे, त हमन घूम फिर के अपन घर म आ गेन संगवारी हो। हमन फाइनली घर पहुँच। अब मिलबो हमर दूसर ब्लॉग म। छत्तीसगढ़िया सबले बढ़िया।